Echa Akashvani Itanagar, shuala puchi jasurhu Manulini etanichi Idu Mishmi ahola kiji dargalumbo. Mangani ge bane India ma melo gyaocha Myanmar machi President U Min Aung Hlaing me ona Bihar machi Bodh Gaya ma khimu bada ahoga. Ame Mahabodhi done Sujata khumuma khunge bane atikachi ikisha Buddhist khumuma ma khu oimba da la hoga. Ame ona Gaya airport ma doi mudo Bihar Agriculture Minister Vijay Kumar Sinha me chawa tagachi da la hoga. Government me atika peyama Border Security Force BSF chapahya lombro ada ugaji da ne Union Home Minister Amit Shah me buni Gujarat machi Bhuj atiko ne BSF chapahya lombro ko chichaga maho laga ne Quadrangle security grid ajitega ne Civil Administration, Police, BSF done ikisha public imu me ati buchi pua atuga nao da lai bada ahoga. Buni Tirap district machi Khonsa tikone Arunachal Pradesh State Transport Services APSTS khaga ba 50 nuba ini ena pagamba mane Deputy Chief Minister Chowna Mein me mwe bus ukho hamu restaurant bus ge aidone ai chima atu hinga thu chipua alaji newe bus ke asala ke gene ahe bada ahoga. Atikachi MLA done Home Minister larega Chakat Aboh done kisha imu ukho iga du mane Transport Minister Ojing Tasing me marathon thuya asala ke gene ahe obachida ahoga. Arunachal Pradesh Chief Electoral Officer aja Pawan Kumar Sain me buni Itanagar chi Nirvachan Bhawan mane Arunachal Pradesh Legislative Assembly, IPR done Doordarshan machi aja lombre tegene Special Intensive Revision SIR koko mane vote ajopo aja prambo chipu achi chaga ne vote hai we mondo chi vote ajopo ma etewe aidone hai mi wando chi vote ajopo mane amu hila wake bane SIR akhaga jida lake bada ahoga. IPR, Doordarshan done Akashvani lapra ge aho media me election jota arowe achukha gada ne Sain me la ogada ahoga. Indian Haj Mission he Saudi Haj Ministry me Labbaytum Award lapra ge chahwa ne hendo award kani haga bada ne Minority Affairs Minister Kiren Rijiju me lagada ahoga. Itanagar chi Civil Secretariat ma State Emergency Operation Center SEOC done State Disaster Management Authority SDMA geba ome aji tegana ocha Chief Minister Pema Khandu me buni alapra akhachi ha bada ahoga. Ali aji tepao atikama achacha ruga migama ho pea arwa ta pea washada ne Chief Minister me lai badu ma MLA kaso, Techi Kaso, Nakap Nalo done Rode Bui bu ki oa bada la hoga. West Siang District Liromoba AC office ga bane mane lotia gari he Liromoba MLA Pesi Jilen me buni asala ke gane ahe bada ahoga. Liromoba circle atika mache atika shoma ma jota thu ne jigawa ali gari hai me tando pra uga jita ne Doctor Jumri Romin me lagada ahoga. Libacha CBSE class 12 exam machi answer paper ka kopra he igawe thala puchi elame machi no online atu sujiga oda ne CBSE machi me la hoga ne ajo hitoya me CBSE chi helpline ai mbuya email mane a chipua tahi jiga oda la hoga. Arunachal Pradesh University me 200 nuba Hindi aho jola thopu chipo ani ni ge bane online mane National Conference akhaga mahom ak e conference he Ladakh University Kargil campus machi Mass Communication done Journalism Department ai done Pasighat Arunachal Pradesh University machi Mass Communication Department me aroga gane akhane gala da la hoga. India machi yaku cricket team me abuni 7 baji mane meko England go Bristol atiko ne emagai boda ahoga. Maho IPL ma Gujarat Titans me Rajasthan Royals anegene final ma Royal Challenger Bengaluru go emagai boda la hoga. Prime Minister Narendra Modi me ana Akashvani machi Mann Ki Baat program mane atika chiga nyo achi au majiga ekobe lahe nabao ma ene achi au majiga ekobe akhambe oda wi bondo me paung pala ukumi 1800-11-7800 done 19 92 phone number aidone Narendra Modi app me buya MyGov open forum ma la keto jina la hoga. Etani chi Idu Mishmi aho alima on dobai.